Ongako, haida offside ong·na nanga. Da·o kal·anirangko dilenggipa Jensen Sangma, first referee, second referee Silgra Areng, third referee Hilbert Sangma, fourth referee Aibot Marak. Da·o changsatai namba chance ko man·skaenga, Chirabudi Banchan Gata.